बींदणी वो काम मत करना, मारो बेटो थाक्योड़ो है। मारो बेटो 12 घंटा धंधो कर आयो, बींदणी मारा बेटा ने चोखी रोटी जीमा, क्योंकि बी घर में माँ है यार। माँ हमेशा आपणा घर में संस्कार ने जीवता राखे साहब। जिण घर में माँ होती है, उस घर में संस्कार जीवता विया करे, क्योंकि सज्जनो माँ तो माँ है। तो मीराबाई भगवान चारभुजानाथ ने अरदास करे, प्रभु, इस संसार में तीन जणा दुखी है यार, आपने पाछो आणो पड़ी, क्योंकि भगवान बाबा रामदेव जी रा अवतार बाद में पाछो धरती पर अवतार कोनी वियो। लास्ट अवतार वियो रुणीचा में रामदेव जी रो अवतार, बीके बाद में हाल अवतार कोनी वियो। यार ज्यूं ज्यूं धरती माथे, किया करे बूढ़िया, पाप बढ़े ज्यूं, पाप रो घड़ो भरीज जाए ज्यूं भगवान ने आणो पड़े यार। अबे पाप रो घड़ो भरीज रियो है। देखो आए दिन अखबार में, टीवी में, मोबाइल में आप देखो ही हो, एड़ा गंदा गंदा मैसेज आ रिया है। आज आपणी बहन बेटी अकेली बजार में नी जा सके। आज माँ बाप रोटी रे खातर मोहताज वियोड़ा है, टाइम माथे बाने रोटी नी मिले। घणकरिया माँ बाप है जका वृद्धाश्रम में बैठा है। आज आपणी गौ माता रोडां माथे घूम री है, लोग टक्कर ठोक'र निकल जावे। घणी गायां आज रोडां माथे पड़ी है, घणी गायां रोडां माथे एक्सीडेंट में लोग ठोक्यो पछी रवाना हुई है। गायां दुखी, बूढ़ा माँ बाप दुखी, और दुखी आपणी बहन बेटी। साहब, यूं यदि धरती माथे पाप बढ़तो रियो, तो आणे वाला 10 साल के बाद में मने ओस लाग रियो है कि आपणा टाबर भी एकला स्कूल नी जा सकेला। ये हकीकत की बात है। आज जोधपुर जिले में कल परसों की ये घटना हुई है। आज अपनी बहन बेटी सुरक्षित नहीं है इस समय रे मांय। पहले देखियो, अब बीकानेर में एड़ी घटना हुई। ये घटना क्यों है? कि तो संस्कारों में कमी है या फिर कटे खाण पीण में कमी है। और सबसे ज्यादा कमी आपां, सबूं ज्यादा मिस्टेक आपां खुद कर रिया। कोई ने खारी लागेला, मैं बात बोल दूंगा। बच्चों को मोबाइल से दूर रखें। यदि आपकी पीढ़ी को सुधारना है तो बच्चों को प्लीज मोबाइल से दूर रखें। यदि अब कई जणा कहे बच्चो ऑनलाइन पढ़ाई करे, अरे घर में किताबां पड़ी जको तो ऊंदरा खावे, ऑनलाइन माथो पढ़े। हाँ? लूमपुरी जी, ईरपुरी जी, बोड़वा, 500 रुपये दिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। हस्तीमल जी, चुनीलाल जी, 500 रुपया, जगदीश जी, द्वारकाराम जी, भाद्रेश, 200 रुपये, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। बच्चा कने ज्यूं मोबाइल आयो, ज्यूं बच्चा ना संस्कार खराब हो गया। आज लगभग 40-50 बच्चा बैठा है साहब, एक भी बच्चा ने ध्यान कोनी सुंदरकांड में चौपायां कती है। 50 बच्चा बैठा है, माता बहना रे गोदी में बैठा है, ये बच्चा ने खड़ो कर पूछ लो आप कि बेटा सुंदरकांड में चौपाई कित्ती है? एक भी बच्चा ने ठा कोनी, एक भी बच्चा ने ठा कोनी। आपां रो जन्म भारत में वियो, पण आपां ने सुंदरकांड की चौपाई रो ध्यान कोनी। एक भी बच्चा ने ठा कोनी कि रामचरित मानस में अध्याय किता है। एक भी बच्चा ने ध्यान कोनी श्रीमद् भागवत गीता कुण लिखी। एक भी बच्चा ने ध्यान कोनी रामचरित मानस कुण लिखी। एक भी बच्चा ने ध्यान कोनी तुलसीदास जी कटे जल्म्या। एक भी बच्चा ने ठा कोनी राम जी कटे जल्म्या। एक भी बच्चा ने ठा कोनी भगवान कृष्ण किसा गांव में जल्म्या। कोनी ध्यान। यार मोबाइल लियोड़ा टाबरां ने आधी रात रा पूछ लो, जिरे हाथ में मोबाइल है उण बच्चा ने आप आधी रात रा पूछ लो, सपना चौधरी कटे जलमी? के हरियाणा में। सलमान खान कटे जलमियो? के मुंबई में। क्यों नाळो काटणे थे गया? ये बकवास की बातां आपणा टाबर याद राखे, शास्त्रों री बातां आपणा टाबर भूल रिया, क्योंकि आपां में काई कोनी, एकता कोनी, आपां में एकता कोनी। जणे साहब आपां आपस में ठोकीज रिया, आपस में केस बोली मुकदमा हो रिया है। ऐ चीजां मैं क्यों कह रियो हूँ कि मेरो काम गाणो बजाणो कोनी है, मैं कलाकार नहीं हूँ। ये बोर्ड माथे लिखे ना गायक कलाकार, मैं गायक कलाकार नहीं हूँ, मैं गौ भक्त हूँ यार। जब जिस दिन घर छोड़ियो उण दिन मने एक ही मन में आग लागी है कि मैं बचूं ना बचूं, मारो संस्कार, मारो देश और मारी गौ माता बचनी चाहिए। मने ध्यान है कि जो आदमी खरी केवेला बीरी उम्र हमेशा, जो खरी कहता है उसकी उम्र हमेशा कम होती है। और मुझे खुद को मेरा भरोसा नहीं है। मैं आई गयो 350 किलोमीटर, लेकिन मेरा भरोसा नहीं है वापस घर जाऊं नहीं जाऊं। जण मैं एक मंच माथे खुलो बोलूं, घणा लोग सुबह धमकियां दे, कई टेलीफोन करी, कई खुराला करी, कई बजी हूं, ऐसे कर देंगे। मैं कियो खुराला करो घरे। इसलिए साहब थोड़ो संस्कारों को बचाएं। मारो काई बिगड़े, मैं तो भजन गा'र ही टाइम पास कर सकूं, तालियां बजवा'र थाने नचा सकूं, झुमा सकूं, नहीं। क्योंकि मने माइक आप हाथ में दियो तो कोई सरपंच रा वोट मांगणे कोनी दियो। मने माइक हाथ में दियो, मारी फोटो अटे लगाई, तो मारो फर्ज बणे, मारो अधिकार बणे कि मैं 350 किलोमीटर 100 रुपया लीटर को तेल बाळ आयो, तो कुछ नई चीज मारा छोटा मोटा टाबरियां ने सिखा'र जाऊं, ताकि पांच बातां में एक बात भी सीख ली तो मेरो बाड़मेर में आणो सफल है। पांच टाबर भी सुधर गया तो मेरो आणो। 20 टाबरां मूं पांच टाबर भी जे गौशाला में जार आपरो जन्मदिन मनाणो हरू कर दियो, तो मने पक्को विश्वास है कि मारी 100 गायां जीवती रह जाए, 100 गायां, पांच बच्चा हूं 100 गायां। क्यों? पांच बच्चा जाए जन 25 ने ले जाए। एक टाबर 100 रुपया ले जाए, जन 25 गायां रो पेट भरीजी 100-100 रुपया। इयां मुहिम चालू करां, जन गायां बचण वाली है साहब, बाकी 10-20 रुपया हूं गायां बचण वाली, 10-20 रुपया हूं टाबर कोनी माने। इसलिए थोड़ा बच्चां में संस्कार देवां। माताओं बहनों विनती है, आप घर में रेवो 24 घंटा तो बच्चां ने थोड़ा टीवी और इनों दूर राखो। टीवी और मोबाइल ने बहुत ज्यादा बिगाड़ा कर दिया अभी 5 सालों में। यार, अबार 2 साल लॉकडाउन वाला में एड़ा मारिया, टाबरां ने ध्यान कोनी दादा रो कांई नाम है। एक दिन वो मोबाइल लेड़ो हाथ में, डोरीमोन, डोरीमोन, कांई डोरीमोन, कांई, हाँ? कांई किसे तो कार्टून लेर बैठा है। ये कार्टून के चक्कर में धोक देणा भूल गया, प्रणाम करना भूल गया, जय माता जी री करना भूल गया, राम राम करना भूल गया, खमा घणी करना भूल गया। ये टाबरां ने ध्यान कोनी धोक देणो कांई हुवे है, इन्हें पूछ लो। ले बेटा थारे सामी मैं झूठ बोलता हूँ तो, टाबर तो थारे मारे गांव रा एक ही है, लेकिन प्रणाम करना कोई एक आधो टाबर जाणे, बस सिर्फ टाटा, कांई हरू हुयो है। बोले, मोदी जी करे हो। बे देश का प्रधानमंत्री है, थारूं घर में बेलन कोनी मिले, बे पूरो देश संभाले। हाँ, ये हकीकत है साहब। इसलिए बच्चों में थोड़ा संस्कार दें आप। मेरी बात का बुरा मत मानना, मारी बात ने कोई काळजा में यूं खारी मत लीजियो कि राते ओम जी लोगां रो माजनो पाड़ियो। मैं माजना नहीं पाड़ता, मैं जकी मारे मन में भड़ास है जकी बारे काढ़ रह्यो हूँ, क्योंकि लाइव देख रिया है, थे तो 500 जणा देखो हो, पण लाइव में तो 10,000 आदमी देखे। बे 10,000 आदमी 10,000 ने और मैसेज करी, 20,000, 20,000 काले सुबह बात करी, जन बे 40,000। एक जागरण में 40,000 मिनखां मूं जे 4,000 भी सुधर गया ना साहब, तो ये भारत 12 महीना में धीरे धीरे, धीरे धीरे, मने पूरो विश्वास है, 7 नवंबर आई जिते दिल्ली में मेलो। इसलिए मैं बोलता हूँ। हाँ, भजन गावणिया और आयोड़ा, सब सुणाए आपने, लेकिन मेरे तो जो मेरो काम करना आयो, जो चीज मैं मारे घरूं लायो, मैं बा बेचूं। भाई, मारे घरूं मैं प्याज ले रहे तो मैं तो प्याज ही बेचूं। अर पड़ोसियां कने घणी मिर्चां पड़ी मारे काम री। ए तो बिदामां लाया है, पण बिदामां ए बेची 800 रुपया किलो री, मेरा कांदा तो 15 रुपया किलो ही बिकी। इसलिए मैं तो जो लाया हूँ वही बेचूंगा, जो मेरे को आता है वो चीज मैं रेडी में बोलता हूँ। हाँ, धन्यवाद। चलेगा एक भजन और, काफी भक्त पधारे, सब आपरी हाजिरी देवेला। क्योंकि थोड़ो कलजुग है। ओ बाबा जी, कलजुग है। ई कलजुग में बनावटी चीजां ज्यादा चले। माता जी, आज बनावटी चीजां माते लोग विश्वास घणो करे, हकीकत है। बनावटी चीजां माते इतो विश्वास करने बैठा लोग, माते मैं धूड़ो गाल दियो, थैली में धूड़ो गाल दियो और माते लिख दो मेड इन USA। सील लगा दो मेड इन USA, ये थैली ने बाजार में भेज दो। ये किसकी है? बोले अमेरिका का राष्ट्रपति इस रेत में वॉलीबॉल खेलता था। बा थैली बिकी 500 में। आ ठा कोनी बाड़मेर रंगो लायो धोरीमन्ना ऊं। तो माते लिख दियो मेड इन, बनावटी चीजें ज्यादा बिके, ये हकीकत है। अब शीशी में लिख दियो ऊपर गौमूत्र, बोले मैने की गालियोड़ो वो, ये किसका है? बोले उत्तराखंड ऊं आयो। लोग विश्वास कर लियो। बनावटी चीजां माते लोग ज्यादा विश्वास करे। यार, गाय घर में उबी, ई गौमूत्र को विश्वास कोनी। गाय रोड माते उबी, बीको विश्वास कोनी, लेकिन बाजार में जार बी जगह शीशी माते लिख्योड़ो, ये देसी गाय का गौमूत्र है, बी शीशी का रुपया 100 देर आई। अरे हाँ, कोई मतलब, कोई लेणा र कोई देणा र कोई, रिजल्ट जीरो का जीरो। बा शीशी लार घर में छिड़की, जकी गौ माता दरवाजा माते खड़ी बी ने रोटी रो टुकड़ो ही। मैं कहूं आपने, आपरे गेट माते गौ माता आवे, रोटी रो टुकड़ो देवो, बा 1 घंटा में बठे खड़ी रहेला, 1 घंटा में गोबर भी करेला और गौमूत्र भी करेला। मने जब तक मारो तजुर्बो, मारा गुरुदेव मने किया करे गोपाल मणि जी महाराज, के जिण घर के सामी गौ माता गोबर भी कर दियो, गौमूत्र भी कर दियो, समझो बी रे घर मूं लाखों पाप निकल गया। इतो फर्क पड़े खाली गेट माते गौमूत्र और गोबर हूं। अब समझो गेट माते इतो फर्क पड़े तो घर में बांध दी तो पूरो ही घर पवित्र हो जाए, पूरो घर। इतो गौ माता रो प्रभाव है। यार, आने वाला 15 साल बाद में मारी बातां याद रहेला। मैं संसार छोड़ जाऊं तो कोई गम वाली बात कोनी। क्यों? हम तो एक, ओनली वन बाई वन। आ कोनी मारे लारे कोई राशन कार्ड उड़ जाए। हाँ, I am only single man. लेकिन 15 सालों के बाद में याद रखना, ये ओम डिगरना के वचन है, बोल है हमारा। 15 साल बाद में टाबरां ने परणावोला बिण टेम गाय री याद आवेला। यदि गायां यूं जाती रही ना, यूं मरनी हरू होगी, इयां गायां रो खात्मो शुरू हो गयो, तो 15 सालों के बाद में बहुत स्थिति नाजुक हो जाएगी। ए बायां बैठी है ने पूछो के चौंरी में बामण देवता टाबरां ने परणावे जन कांई चाहिजे? कांई चाहिजे? चौंरी में कांई चाहिजे? थोड़ा बोलो। छाणा और छांट बरताऊ ने गंगाजल और गोमूत्र, गाय रो छाणो चाहिजे, छाणो। चौंरी क्यूं दुखावे है? छाणो। ए बायां बैठी है, सब गांव में जल्मियोड़ी है। ए बायां रो जन्म सबां रो गांव में वियो। एक बाई ने खड़ी करन पूछ लो कि तू गोबर भेळो करो, बीने कांई कहो बाड़मेरी भाषा में। अरे भई, बाड़ा में भेळो करो, ढिगले ने कांई कहो? म्हे तो उकड़ी कहवां। उकलड़ो, उकलड़ो। अरे बाबा, पिंडारो दूजो वे। जठे कचरो भैंस को और पाडा को और गाय को और बछड़े को भेळो करो बाड़े रे मांय, बीने उकलड़ो ही कहो ना। उकलड़ा माथे ले जार गाय का और भैंस का पोटा नाखो। एक भी बाई खड़ी वेर कह देवे कि मैं गाय का अर भैंस का पोटा मूं गाय को पोटो टाळ ल्याऊं हूका पछे। है कोई भारत में ऐसी बाई टाळण आळी? एक भी बाई कोन टाळे। यदि छाती ठोकर कोई खड़ी वे कह देवे कि मैं गाय का अर भैंस का पोटा मूं गाय को पोटो हूका पछे टाळ ल्या सकूं, मैं जिंदगी भर थारी गाय रा पोटा नाखण हाळी रह जाऊं। मैं वादो करूं, पाछो मारे गांव कोनी जाऊं, थारे घरे जिंदगी भर बाड़ो बोरण रह जाऊं। है ही कोनी साहब, भारत में ये है ही नहीं, क्योंकि आपणा धीरे धीरे स्क्रू ढीला वेगा। ए टीवी माथे तारक मेहता देख देखन, गोपियां देख देखन। 15 साल रे बाद में छाणा कठूं ल्यावां? अबार ही कोनी ल्या सकां, तो 15 साल रे बाद में कांई हालत हो जाई? जण छाणा मंगाओ ऑनलाइन, ज्यूं अबार लिखतरा मंगाओ ना ऑनलाइन, स्नैपडील ऊं, कांई वो फ्लिपकार्ट ऊं, अमेजन ऊं, ऑनलाइन लिखतरा मंगावे लोग। लिखतरा पसंद आयो तो चोखा, वरना थैली को पैकिंग करके रिटर्न। येई हुआ यार, 15 साल के बाद में गोमूत्र भी ऑनलाइन अर गोबर भी। अब थाने ठा है, जको ऑनलाइन भेजो, जको धक्के गाय राखे, पाडो राखे? वो छाणा भेजी पाडा रा। अबे पाडा रा छाणा हूं बाई ने परणाओ घर में, अब मन्ने बताओ वो ब्याव हुदरी, बिगड़ी? ये सोचने का विषय साहब, ये हंसने का विषय नहीं, सोचने का। बात मैं 15 साल बाद री क्यूं कह रियो हूं कि ए टाबर जका बार बैठा ना, पांचवीं में पढ़े, ये 15 साल बाद में 15वीं में पढ़ी। ये 15वीं पढ़ियोड़ा टाबर सीधा ऑनलाइन सर्च करो ना, इसी जे एक पैकेट छाणा, तीसरे दिन छाणा, अर बाई रा ब्याव बींद आया काणा। यही होणा, यही होणा। इसलिए बोलता हूं, गऊ को बचाएं आप। आज हूं गायां बचाणी हरू करो, जण पीढ़ियां दर पीढ़ियां टाबर बचाणी हरू करी। बाकी ओमो मुंडेल तो गाता गाता मर जाई। यार गावणिया घणा ही चलिया गया, अर लारे पुण्य तिथां री तारीखां याद कोनी। इसलिए मैं थोड़ी बात ने खारी किया करूं, क्योंकि सच हमेशा कड़वा होता है। अर कड़वो सच थोड़ो काळजा में दोरो लागे, अर एकर लागो तो मन्ने पूरो विश्वास है कि मारी पांच गायां तो आज हूं मस्ती में, मौज में। ये देख लो आप। थोड़ी माता बहनों विनती है, इण वास्ते मैं कहूं, एक घर में एक गाय जरूरी है। बायां कही आज मारो ही मारो माजनो पाड़े। नहीं, थे मारे शक्तियां हो ई दुनिया रे मायने बहुत बड़ी। पार्वती रो रूप आप हो, मीरा रो रूप आप हो, कर्मा रो रूप आप हो। मैं आपने क्यूं कहूं कि घर को पूरो अधिकार आपके। अंकल जी तो टिफण लियोड़ा कमठा माथे जा सके, पण लारे तो लूण मिर्चा थे लगाओ भाई। घर में तो हगळो थे ही करो ना, तो गाय राखण को अधिकार भी आपने। एक घर में एक गाय, यदि भारत में रहणे को अधिकार भी है, तो आपने एक गाय राखण को भी अधिकार है। तो एक घर में एक गाय, बात आच्छी है। एक बार खड़ा हाथ करो, अबे राखां। एक घर में एक गाय राखो ना, पक्का? अरे चार पांच बायां तो ऊंचो हाथ करो, पांच गायां री जिंदगी तो बचे। धन्यवाद। दो दो हाथ ऊंचा करया, इरो मतलब थे दो राखो, बाड़ो मोटो है। चार बांधूला सुबह ले जार। नहीं भाई, घरे थारे काका ने पूछूं। दो गायां तो राम काका बांध दे मैं सुबह। बहुत बहुत धन्यवाद। 111 रुपये मालवी उदयपुर से, 111 रुपये देव माखड़ बाड़मेर मुंबई से, 511 रुपये अभिषेक जी डूडी भेड़ नागौर से, 111 रुपये चंपालाल जी सोनी जी ने दिए। बहुत बहुत धन्यवाद। मालवी उदयपुर, मालवी कोनी, मावली। हां, ये मालवी। तो मीराबाई भगवान ने याद करे, छोटो सो भजन सुणा रियो हूं आपने। अरे आवे नी, आवे नी मारा, अरे किशन कन्हैया थाने ए जी भगत बुलावे रे, ओ सवर।